Комиын оз тырмыны бурдӧдысьяс. Колӧ медавны 43 медикӧс, медым тыр-бура котыртны уджсӧ ФАП-яслысь. Та йылысь висьталісны регионса дзоньвидзалун видзан министерстволӧн коллегия дырйи. Талун республикаын 297 ФАП, и ӧткымынын уджавнысӧ некодлы. Кыдзи кутасны ышӧдны бурдӧдысьясӧс локны сиктӧ, висьталас Татьяна Супряткина. Педиатр да кык терапевт таво воисны Койгортса больничаӧ, а нӧшта акушер-гинеколог. Арина Данилова уджалӧ стационарын да ветлӧ передвижной ФАП-ын, сиктъясын нуӧдӧ приёмъяс. Обучалась в городе Архангельске. Ме велӧдчи Архангельскын, квайт во лечебное дело специализация да кык во ординатура акушерство да гинекология серти. Велӧдчи целевӧй направление серти. Ачым Койгортысь, пыр тӧді, мый бӧр воа гортӧ, чужан сиктӧ, кӧні олӧ став менам рӧдвуж да тӧдсаяс. Врачыс ӧні тырмымын, а со медсестраыс век на оз тырмы. Юркарса медколледж помалысьяс кольччӧны уджавны карса поликлиника, больничаясӧ. Кӧть эськӧ велӧдчанінын эм торъя проект, мый подулын ышӧдӧны мунны сиктъясӧ. Сельскими ребятами дополнительно. Сиктса том йӧзкӧд ми пӧртам олӧмӧ «Менам ичӧт чужанін» проект. Ми котыртлам паныдасьлӧмъяс район, сиктъясын веськӧдлысьяскӧд, больничаса главврачьяскӧд, мед висьтасисны челядьлы, кутшӧм удж эм, кутшӧм вакансияяс. Медуна выпускник воӧ катастрофа медицина шӧринӧ. 50 специалист нёль воӧн пырисны удж вылӧ. Корсьӧны и врачьясӧс, торйӧн ёна колӧны анестезиолог-реаниматологъяс. Не секрет, что специальность анестезиолога-реаниматолога, врача-анестезиолога-реаниматолога очень востребована в республике. Реаниматолог — дефицитная профессия, и мед кӧть кыдзкӧ венны тайӧ тырмытӧмсӧ, шӧрин подулын ми восьтім ординатура. Воӧны Сыктывкарса университетысь. Нёль морт ӧні велӧдчӧ, таво медводдза курс, и тайӧ нӧшта кӧкъямыс морт лоӧ. «Земский доктор» уджтас ёна отсалӧ кадръяс могмӧдӧмын. Но тайӧ программа улӧ оз веська Воркута, сэні олӧ 50 сюрсысь унджык морт. Врачыс карын оз тырмы. Та вӧсна республикаын ас тшӧт весьтӧ заводитіс юкны войвыв кытш сайӧ воысь медикъяслы сьӧм. Кык во нин вештӧны сідз шусяна подъёмнӧй сьӧм, миллион шайт. 30 специалистӧс удитісны кыскыны татшӧм ногӧн. В целом у нас выстроенная система по привлечению, адаптации. Миян тырмымын ӧні специалистыс, сӧмын колӧны на терапевтъяс да тэрыб отсӧг сетысь врачьяс. А коді ми ордӧ воӧ, налы ми отсалам, мед кокниджыка пырӧдчисны уджӧ. Таво республикаса больничаясӧ воисны 68 том специалист. Врачьясӧс могмӧдӧм серти республика 18-ӧд местаын страна пасьта. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.